Lafanmi, ki nouvèl a'w? Kouté pou tann é tann pou konprann, sé émisyon kréyòl dè pwoksimité a'w ka ba'w lapawòl asi lé rézo sosyo, kisiswa Facebook, YouTube, é i ni sit ofisyèl a'y, mikrotrotwaakaypase.fr, é konyéla, i ni on sit non a'y sé Passion TV Soleil, adrès-la ka afiché, donk noté adrès-lasa pou zòt pé ay gadé tout émisyon a zòt, ki an fransé, ki an kréyòl, dézòmè anlè Passion TV Soleil. Nou an dirèksyon a Ol'Pizza ka twouvé a Gran Kwa Zabitan. Sa ka fè on lanné, nou té ay rann vizit a Olivier Minatchy, ki jéran a Ol'Pizza. É la nou désidé d'alé lanné-lasa, mawdi 18 sèptanm 2018, pou rann on ti vizit pa rapò a évolisyon a ti kwen-la, pa rapò a la kliyantèl, kijan sa ka pasé, ki évolisyon kay tini. Nou rivé é nou ka kontré avè on kliyan ki ké ban nou enprésyon a'y asi Ol'Pizza, kijan i fè konnèt ti kwen-lasa. An ka abité pa lwen, épi kòm pa ni lontan sa vin enstalé la, épi lè an a la mézon, si an pa ni ayen a fè, an ka vin fè on ti détant la, kwa. Sinon, an ka patajé sa i ka fonksyoné la. Pou dé moun ki pa konnèt isidan, ka ou té vlé di yo? Dé moun byen akéyan la, sa vo lèkou dè vin fè on ti lawon, moun ki pa konnèt, kwa. Sa vlé di kè si ou vlé fè plézi pa rapò a la ou ni labitid ay, é sa, la sé on landwa pa kont, i ka twouvé pa rapò a chanjman, pa rapò a sa ou ni labitid ay fè, kwa. É sinon, mwen, an pé toujou konséyé on moun vin gouté savè-la kè misyé ka pwodui la. Sitou Zabitan, sé on ti koté ki diskrè. Wi, sé on ti koté diskrè, anfèt, sé on ti koté dè katyé. Sa vlé di kè nou pé di sé on ti koté dè pwoksimité, kwa. Sa vlé di kè si ou vlé pa ay two lwen, si ou ka abité non lwen, ou pé vin fè on plézi la, enben sinon, é sa ki entérésan avè sa, sa vlé di kè i kapab dè sèvi'w a la mézon, ki vlé di kè ou ni on sèvis kliyantèl ki ka twouvé kè ou ni on livrézon a domisil, ki vréman entérésan, paskè dè myé an myé, nou ka vwè pa rapò a fonksyonnman avan é konyéla, sa ka chanjé dè myé an myé. Zòt pé vini manjé pizza a zòt Ol'Pizza si plas, mé osi pasé kòmand a zòt pou livrè-la ay livré zòt a kaz a zòt, toujou an komin Zabitan. C'est moi le livreur Ol'Pizza. Le travail qu'on fait là tous les soirs, en fait, c'est pour satisfaire les clients. En général, comment ça se passe ? J'appelle les clients avant de partir de la pizzeria pour leur dire que j'arrive, parce que la plupart des clients qui commandent chez nous ont l'habitude de commander et c'est des clients réguliers. Donc c'est juste pour leur dire que j'arrive, que je suis en chemin, et au fur et à mesure, on se fait connaître et on a de plus en plus de clients, on a de plus en plus de livraisons. C'est que du bonus. C'est un travail que j'aime faire, que j'apprécie, parce que ça m'a permis de découvrir beaucoup d'autres habitants, de connaître beaucoup de personnes. Les gens connaissent maintenant la voiture, connaissent la marque Ol'Pizza. Donc ça permet aussi, eh ben, nous, on fait de plus en plus de pizzas et les Habissois sont contents de leur pizza. É lèfèt kè ni livrézon-la, sa ka avantajé yo osi. Ah wi, sa ka avantajé yo, paskè sé osi le but de sa, sé dè ba moun ki pa ni la posibilité dè déplasé yo, oubyen moun i vé pa déplasé yo apré on jouné travay, dè pé trapé on bon manjé, on manjé yo satisfè. Yo kontan dè ti pizza-la, é vwala. Tou lé swa, sé travay an nou, nou a dé livrè. É tou lé swa, travay an nou, sé dè mennen pizza, mennen manjé ba moun. É an jénéral, sé moun-la ka trè satisfè dè prèstasyon-la. É ni dé kliyan oswè-la, sé prèmyé fwa yo. Alò, oswè-la, kòm pa aza, ou ka vin fè émisyon-la avè nou. Ni plizyè kliyan, sé prèmyé fwa yo ka komandé. Sé osi le kotidyen an nou, sétadi kè, au fur et à mesure kè pizza-la koni, ben, sé nouvo moun-la ka vin pou yo komandé osi, pou yo manjé, pou yo dékouvè ka nou ka fè. Kijan ou fè konnèt Ol'Pizza? Ah, de bouche à oreille, hein. Sa ka palé vit, wi, Zabitan. An po gouté, sé konyéla an kay gouté. Sé prèmyé fwa kè ou pasé kòmand a'w? Wi, prèmyé fwa. Zòt antrè zanmi, an kijan sa ka pasé? Ben, nou antrè zanmi du quartier. É zòt kay manjé sa ansanm? Wi, ansanm, ansanm. Pou dé moun ki pa konnèt Ol'Pizza, vou, sé prèmyé kòmand a'w kè ou pasé jòdi-la. Ka ou té pé di yo? Ben, man ka di zòt fè jès-la, sé Lagwadloup menm. Sé pòté mannèv, otan zòt pé. Man kay gouté, an kay savouré, an kay vwè ka i kay bay. Apré nou sòti an sèksyon Jéri Zabitan, nou ay, Jean-Marc é mwen, an sèksyon Raché Zong Zabitan, mé fè zòt sav kè palé adan mikwo, sa pa fasil, douvan kaméra pli difisil. Donk nou pé konprann dé moun pa rapò a entèvyou-la kè nou ka fè la pou Ol'Pizza. Nou kay kontré on dòt kliyan ki an konpanyi a papa'y. An kijan zòt fè konnèt Ol'Pizza? C'était une cousine à nous qui habite à Cousinière et on lui avait demandé s'il y avait des trucs de pizza ouverts. Et après ça, elle nous a fait connaître Ol'Pizza. Et après ça, ben, on a commandé. Et depuis ce jour-là, ça, comme c'était bon, donc on commande à chaque fois. Jòdi-la, nou pé di kè zòt sé dé fidèl kliyan. Wi. Wi. Pou dé moun ki pa konnèt Ol'Pizza Gran Kwa Zabitan, ka zòt té vlé di yo? Pizza-la bon. I bon menm. Menm si yo pa konnèt, fò yo gouté kanmenm. Pou mwen, tout pa ou fè la bon. Aransò. Ka zòt komandé kon pizza? Merguez. Ében, bon apéti. Yes, I. Nou kay konyéla rètounen Gran Kwa, Ol'Pizza, an pasan pa Bou Zabitan, Mòn Tomazo, Boulva, Bo Solèy, épi nou rivé Ol'Pizza. Toujou sonjé, pasyans ka vin a bout a tout biten. Pé enpòt sa ou ka fè, dépi ou ni volonté, fwa, ou régilyé an sa ou ka fè, to ou ta, ou fè ou vwè lalimiè. Apré léfò, lè rékonfò. Kouté pou tann é tann pou konprann, sé té Mikrotrotwa a kay pasé, nou ay a rankont a kèlkè kliyan a Ol'Pizza ka twouvé a Gran Kwa Zabitan. An ka voyé an gran fòs pou Olivier ki jéran a'y, é égalman Jean-Marc ki yonn dé livrè a Ol'Pizza. Si zòt pa té konnèt ti kwen-lasa, ti koté-lasa Zabitan, konyéla zòt konnèt, lè zòt bizwen manjé an bon pizza. Mé gadé, a la pwochèn.